Al sutra mihta malki sin wipitka preska naiwa dekara, wel ani ani wina ai kaikisma sa kaka laikula tara bris. Naiwa na video kanara yang turi pis prahni kum aisaia want sna man nani aikuki. Baha ba tumra ba dukiara. Yang kaikisna ki yawan Miskitu wan rasika tila bara tumra ba Gad kum baklaki brisa. Man nu sma kaia sa, Sandi bani priasra wisma taim Baibil sturka nani ba manra dia mai wi ba. Man sin pain nu sma, dia ba pain, dia ba saura. Yang kaikisna ki yawan wan rasika waihlka ba yawan kirta wisa. Yang turi walisna ki Awas unika bara ispel nani ba wihki tasba atkisa wisa. Ispel nani ba wiaia taim ba au pain sa, ba sin rasa wala sa, diara tak upla wal wal waihla apu kaia sa. Kuna na dukia na walki, Miskitu nani bara ba tasba atkan wi ba ispel nanira. Kau pali want sa ki Miskitu nanira atkaia apia, sino que ispel ra atkaia waia. Digamos que si preska ba 40 kostar takisa sa kaka, ispel nanira 40 mana apia, 10 mana yabaia. Pero si Miskitu tamkia kaka lika 40 ka ba exacto yabaia. Ba mita wan rasika ba pawanka laka ba apu. Man utla pain kum brima, tips kam muhtara puisin bikisa wisa. Tal vez bip mawal kum atma, ba maka empezar taksa wel tumra ba. Mahka bip kam ba implikaia o tal vez bip kam ra klaki o sip sa sin bip kam ra puisin yabaia. Yul pain kum brima o yul kras kum brima, wamplara para que ladrón nani ba wihki diara daukbia ra ai implikra nani. Baha ba maka britara buski maka yulam ba ikaia. Lancha kum conseguir munma preska wali. Lancha kum preska walaia ba nawas tiempo kara ba uba pali manas. Lalka tara baman, lanchika lal ba, misinka baman. Hay dos tipos. Dos tipos de motor. Uno que es de cuatro tiempo, otro que es de dos tiempo. Dos tiempo ba kau sipar sa, an dos tiempo ba kau Muskitia ra ailal sa. Cuatro tiempo muhba nawarka buya bara apia sa, porque apu sa Muskitia tanira, porque cuatro tiempo ba sika uba pali mana sa. Ahora, yang kaikisna ki man ba wark pain kum conseguir munma kaka, bara sa mai tumaia, teléfono pain kum conseguir munma kaka, mai tumaia kirkir sa. Dia mata yawan Muskitia bila bara, dia mata Miskitu wan tahkia ba wal tumisa? Naiwa turi kum mai wina, Chinu nani ba Honduras nara manas naras. Chinu ba witin sip taim ai tahkia wala kum nitka bri taim ba help munsa. Después ai aibapis wisa. Pero Muskitia bilara wan rasika tila bara ba baku apia sa. Yang diara manas kaiksna, rasa wala, nisan wala nanira kaiki taim ba hasta mina sut dabaia luksa. Pero Miskitu ai tahkia rayaka kaikras sa kaka, merka brin kan baku, no sé, laik apia kaik sapa. Yang kaikisna ki tumaia ba uba lihkisa wan rasika ba. Baha ba dia mata, ispel bila kat ka, se supone que Sandi bani priasra wihki, aleluya, Dawanki, patin ai muns, mitin brisa, excuse ai muns wisa. Kuna baha ba dia mata baku sa? Pawanka laka ba apu sa wan tawanka bila bara. Aparte de que gobierno ai auya sut tiki seguir brisa. No sé, man tawankam ra gobierno wihki dia daukan sapa. Kuna man man nu sma. Si yang mistik taksna sa kaka, pain sa. Pero si yang mistik takras si ritka ba aisisna sa kaka, sin man pain pali nu sma. Man nawarka ba wark pain kum brisma ki, o man nawarka ba utla yamni kum brisma ki? Yawan diara yamni kum briaia kaka, aikuki asla kira wark takaia sa. Ba apia sa kaka, pat ba man kaisa. Aunque drap lupia kum desviar takaia want sna temika na wina, pero yang kaikisna ki Miskitu wan tahkia bara lika wan tahkia ba help munras, pero si Miskitu ba ispel kum ra kaiki taim ba tanisa, pero man tawan tanira taki kaiks ispel ba Miskitu ra nahki tratar mun ba. Ispel ba tak saura apia sa. Pero un 80% ba Miskitu nani ba ra rechazar munsa. Wel, want apia sa ki ai tilara kabia. Want apia sa witin nani aikuki turi aisaia. Ispel kumi kumi bara sa Miskitu ba lan takaia makapsa. Pero un 80% ba na klaya ra tausi sa, yang man wal turi aisaia want apia. Ba mita tawan tani Ceiba, San Pedro, Tegucigalpa ra ba wama kaka wark, Miskitu warkka taki wark ba peligroso, guardia warkka taksa en su mayoría. Man nu sma kaia sa San Pedro ra upla nahki iki ba, Tegucigalpa ra nahki iki ba, Roatán sait ra nahki iki ba. Pero aún tawanra kat sin Miskitu ai tahkiara sin atkan wisa. An Miskitu ailal tawanra taki wisa ki yang ba Miskitu apia. Dia mata wan nesanka wan rasika ba rechazar munisa? Aparte de que tumi ba kum, rechazar muni ba wala. Dia man want apia sma sa ki, man Miskitu sma ba? Miskitu manas bara sa, inglis aisisa, ispel aisisa, bila wala sin aisisa. Man baku takaia want apia sma sa ki, o toda tu vida tumi si pruaia want sma ki? Baku apia pana, baku apia tiara, wan almuka. Yawan ba chins takbia kaka, wan rasika ba paubia. Ani turkara walram bara sa ki Miskitu futbolista kum bara sa, Miskitu tal vez negocio tara kum brisa, Stets tanira o Moskitia bilara o naha sait ba tani bara? Pero walisma kaia sa Karib nani turka ba. Futbolista pain bara sa wisa ban, David Suazo wisa ban, Osman Chávez wisa ban, Maynor Figueroa wisa, baha nani ba Karib ya tia. Lukan wala brisa. Tumra ba wan tila wina sakaia sa. Dawanra makabisna, ka yawan ba cambiar takbia. Si sandi bani, sandi titan bani yawan priasra wihki Dawanki excuse ai muns. Es como que kaikras sandi ba wisa para pedir perdón o padin makabaia wisa por lo que va a ser la próxima semana o lo que pat daukan muhba dukiara. Dia mata wan rasika ba tumi sa? Baba mana apia kli tawan taim ban libro saura iskaiki luhpia mauhbara sin iki kirbisa. Yang pana kum kaikisna wahmika ba Mangotara wina. Yang ra ai turka ai wika tika ai luhpia kum ra ikan. Iwi ti, no sabes quién lo hizo. Bara dia mata yawan ba baku sa? Tumi ba swibi. Tumi ba swis. Sip sna yang sin upla sna mita tumaia. Au yang sin brin kai dauksa. Pero no es que ba wisi man brisma ba wihki yang wal kumi kaisna. Witin baku apu kaia o yang baku apu kabia want. Daiwan kum kaisni wisa. Ba dura ba bukit ra mangki pruf muni kaiks. Pruf muni kaiks a ver si yang ba kunin aisisna lukisma kaka. Pruf muni kaiks. Cinco kum mangs, si takwaia sip kaka mangs. Pan kum ra mangs ki takwaia sip kaia. Kum ba wihkaia sma la wal bukit kum ba ra mangki takwaia wi taim wala nani muhtara ba bila alki alahbisa kli. Yawan ba baku wiaia baku sa. Wan rasika wina kum ba maka ispel bilam kat kaka éxito ra kangbuya taim prak alki kika alahbisa. Man sin pain nusma. Dawan ra makabs ki baha lukanka ba sinskam wina sakbia. Painika nani, tingki mai wisna man nani sut ra help ai munisma ba dukiara, wan ulbisma ki mensajekam wan blikisma. Wel yang uba pali lilia kira ni aceptar munisna mensajekam muhba. Sim sat na kanalka na tumra mita aima kum prakan. Na kanalka na existe desde 2015 creo. Miskitu lawana sunisna ba, baha ba lukanka ba man nani ku share munaia. Para que ani ani ra wama sin YouTube ra dimi pliki Miskitu lawana, yang mami bila kat aiwanan lawanka ba darap kum walaisna lukanka brihki yang suni kari. Wahma nicaragüense kum taki fregar ai munan. Nicaragüenseka ba sin Miskitu lawana sunisa. Ba dukiara yang video kum brisna nara reclamar takisna, baha dukiara. Dia mata yawan Miskitu wan tahkia kum bara no lo quiere ver? O sea, Miskitu lawana suni kanalka kum bila walara prakisa. Entonces, ¿acaso que en la vida nunca han aprendido sobre la competencia? O man hermanokam wal ba nunca tuviste una competencia sana? Ani ani ra wama sin siempre competencia kum bara kaisa, siempre upla kum bara kaisa man kainamra. Wahma tiara nani, man mamikam ra pawisma ba luki kaiks. Tumra taka wan aisara sin ikan bara sa, tumra taka ai muihni ra, ai lakra mairin ra trik munan sin bara sa, ai aisara kat sin ikan bara sa. Baha ba Gâd wina balras ba dukia. Baha lika man nusma ya wina bari ba, nina sin makamna apia. Dia mata? Al sutra mihta malki singwi singwi pitka priska. Video wala kum ra aisi kabia.